Ala chu hai ze zu adau kahai bui, chebo i lu khai ye. Ala ne merang ban di Tingwang chun ma ge, chese ra, wa ge di ala adau du di kun cheu du di, pa bam di phek la bui, chi di ha ze Tingwang nung ning gene ala lu ze bam bui, sine. Karai bu ge i lu kenei ge se ra, ala hai ke wang ke bam me pe kau ne me. Se me ra pe tem pe ngam di, nang zu kemi zeng ne mbing kemi be di, nang kang kemi be di bam, zu me ra te ne ze wang kema ne bu ke ke bam bui. Chi di sime chu ra Tingwang ne fing khai ra bui. Sai, hai ga ala hai bu lung ki ga, chi bang cham ki ne wang ze ke bam ne ze. Ala lung khai ze hai ze, ala Heraka me, kulu si kulu bon rei di si san le, nking lu kulu bu di nking san dai le. Hai aruna achu personality development kam kulu bon rei di kam san dai le bu, hai na nking lu si le bu bu bam le si. Ala chun kan ka ta zu alung pe kiam na hai bu hol ga pe pa zu, ala tai na re nki chi bang cham nki hai ma hai soi, chi bu di, na pe hol na chu ga ga pe si le hai. Ira na ku ku wa di sa hai ra hai, kulu ku di mu ku ma chi di, Old Tesen me, Nagaland ga Old Tesen na chamai di ken chu kala ria di bam, chamai ria di bam, ka ningching me di bam we. Na me, chu ta pa ta kum ma de, pa ningching di, ka ching me chu chang e the, i pa ma suang sa do la, pa ma suang sa do la, chu ze, Kamrau belat na peleu akrei. Pat ma ge senu, na tu ge, Old Tesen me ge, Tingwang chang nang ke bam le. Aleu pe kau ne si di si, ngau di ngau di bam le. Kulu re te si ningching di, chumai, mesen zu ma bui, thau zu ma bui. Aleu, English na me kinting, English na me kinting, ara ka school ge babu ke kam kinting, ge kin tak ta hai ye, tu di, si bo sai ge te re. Ala melo hai ki, kai dang Tingwang chang nang ke bam mi zeng na, apo api me, apui apau me, melum hai ke dia bo zeng na, si bo melum gene Tingwang chang nang mo ge, si ningching di tani, ken kulu bo, aram kum me degree hold kama di, degree kanu ma di, post graduate kanu ma di, class kere ting hai mi na, chi te, chi ka ngau ga, chu ze hai ze chamai kum tan ni ma bo, ting ge nang Tingwang chang nang, apui apau me ka melum be zeng na, apo api me Hindi ke fung be zeng na, Hindi chu kelui be zeng na, apau me gu chang nang, apau me melum gene Tingwang chang nang, apui apau me melum gene chang nang, apau gu tuang bui, chu bo ne duk tau hai re, si ze chu di ting hai ne si me, chu di i ne ka melum bo si ze, ne bu me melum hai ke dia be zeng na, si kulu he ne re, hak ge ma sa re, hak ge re, pekiang ne ga, chu ram pekiang ne ga, ne, Old Tesen ramme, na ne youth lam pan di, maipui lam, paile body lam pan di, association lam pan di, nam ga chipau kefung be di ha ze, ala pung tan, ne, comparing to, kada bo, Christian kum sara, tug of war kum wa ala wa ze kan me ze sara, ala suna, ala ra kam suna, ala chimai keng bo. Ala chimai keng wa di ala suang di kesi bo bam ya. Chidi ala Heraka me na akoi village council chairman di ala fung be ze. Haza pa ne fung ne i asuk lu bu ma de. Haza Tingwang chana. Heraka me nge di re. Heraka me nge di re. Ala tenie ku bo pe. Tera Tingwang gu tenie zu bo pe. Chimai zu si sia de bo zeng. Si sia de bo zeng. Si sat de bo zeng na. Ala zu council chairman di Heraka me pum. Heraka me zu fung bo pe de hai. Ala chun lui ma hai ra sa, ala lui di ma hai ra sa. Lu wang mi, kina na lu wang mi, ne si tu ra ala de, mala, akoi dui ko ka mi, mening wang lan dai di, mening mekum dai di, Tingwang lan dai mei di, ala si Tingwang dai, kela gu, mekum di mekum da ru pas, wang mi, zu wang mi, bu, men, mekum da zu, mesuang lan ta chui dai, bu la, ala mening mekum zu, chun khat nung khat zu, chun khat mi, ala wa koi, village council chairman, ai kefung me di me Tingwang chana me. Chun zu siren ma chepoi kedi bo, paile bo di lan kan, koi ala di, ala kina pui di, paile bo di lan di pa di chepoi kedi fung ke. Zu Nagaland, whole Nagaland, ze be no ha za ala. Peren district, ze na be. Whole Nagaland, na whole Nagaland ga, Peren district, ze na Peren district long ki ga, Heraka me kulung chura ne di me si ze. Heraka me ze Peren district long ki ga ru na long ma ba. Kohima ge di lu, fake, tuan sang, mun ge di, ala Heraka me, service kam, meta ni, jesi Heraka me, meren ta, kung meren ta mo, chera na lang hai mo, si ze, ala tenie, kung meren mo zeng na, chemai lun nung, lu ze, ala tenie, chu kam di ri zeng na, si ze lang hai mo, puku posting tai kami mo ze, si di pa, pela ba mo, si kang ko, si ko nam ko pa, membership ha mo, ko membership ni rang kang pe lu hai ma ta di, ko niang ma de, ko ba ni bo, Yimchung ga medei ge bam mi bo, Sema medei ge bam mi ze, ala teni si ze, si lam si chia de be ze na, contact mi bo, sina ala lung di ma hare sai, hade nam gene kepat ze, hade nam gene kepat bo, Old Tesen gene, ala kinam ramme. Aram kuma kulu di na degree kanu ma, post graduation kanu ma ta di, doctorate kanu ma ta di. Foreign na kuan pi lu kebu bo, nam me chum kuan lu kebu bo, post ze Tingwang ne kai kok mi we. Ze ala wa ze ala teni ze Tingwang si kema bo, Tingwang chu si kema bo, chera chu si kema bo, chera ku sa chu kan ta mo. Teni ze sere ala chu mai di, chu mai di ta ta ma Tingwang di chu ma de. Chu di ala teni ze ku wi bo, ku sum bo, Tingwang me te kai sek bo teni be ze na ala chu kem ne ge Tingwang ne zum ze kai bo. Nang hage youth ne ku nang phung nu, nang women society phung nu, nang council ge phung nu, nang ze district ge phung nu, nang ze state ge phung nu, nzan de kan de si ze ala chun wi ba le. Tingwang chu kung zu e, Tingwang aram na chu kung e, Tingwang Heraka mi, Old Tesen me chu kung e, chu ba le si ma hera se. Si run ma aram te ning me di na, kala dam di, whole family hangkat ma, hangkat, hangkat, hangkat de, post kedi bo ma ta di. Peroi ne peroi pi lu kebu bo, pakla chu tege lu kebu bo. Pename kachare ne tege lu kebu bo. Sidi ala teni me chu di pei ba. Nam me chang ni teni me roi ne ma, ngam din da me din ta, ai, ala ra ka kam me chu ra. Tingwang kung zu e, ra ka me kala me chang me ga. So, kari ngam te kam bo, government servant, service ke kam me ga, ra ka me kala me chang ga ba. Ken ke bo he me chu ra Tingwang, service di pei ya si ze Tingwang chang a me. Ala ra ka me cheng zai ku di zai na ala mo du we chu ze. Ngam me di Tingwang chu di ze twen ne ze pela chu kam na wa we. Kala te me re na chu mai di ha. Abo lai kai din tau kama, chu mai kai sen re na. Chu di nzong na me kam dai ta, sang na me ta, teni me kam dai ke. Chu ta le, chu mai kai sen re na bo. Chu di pela chu kam na wa mu re me. Chu mai ke keng me chu. Di Tingwang de lu ne, chu ma teni chu di lu ne, chu ma ge chu di. Pa lung chang bo, pa lung chang de na chu na ta kam chu Tingwang de lu ge chu. Chu sa ala lung mening ge lung hai ke mi bo hai ze lung wang ke kim bo ze ala cheren na. Tingkai ting de leng na di, ke sa de bo ngo lu, cheren na Old Testament me ku re i re ta me ni ka. Chu mai gu kedam gu observation i si ma ge chu di a ren a gu own observation de, na re double, triple, Tingwang gu chang nam ne ku gu wang bo. Me, kulu hingde ke pau me, pa re za preacher, chu kum ram me di, ban di ban ya, chu da hai si kulu ge sa re, chu kum di pa ma ge, pa ma di khat di ki ni ki ma. Na chu, tin chara tet du bo chu mai. Kulu kin ting ga, apo kin ting ga la, apo po ma le. Ai, kin ting ga, chu kum bo pa ma ge ta di, ala pu pa, ala po pe pe. Council chairman pu me, ta pe, pai ke ti me, gong bura ti me. Nam me chu a he ke ti ma ra me, kulu lung ka me ti bu zeng khat di, ha pa ma bo, ndi chu bo chang nam me, pe ku wang me chu sera bo. Bui kin gang ga, ha ze. National Highway, National Highway ze de di han, ze han kang gere, gari di mre zu ma ge ze di, Assam la ne ha me, Manipur la ne, kua me, keha me, ketan me, kebam me zeng ne ne re, cheli di peu wi wen ne, ge. Kedeu me nam gere cheli, peu re bo, chegam ye keng di keng di wang ne chung sa, pa ta di pa ta kam la, te keba ta ge hai mi, pa ta kam la, te keba ta ge hai du la, te pia mi, ze bo luen hung ge chu mai ge lung, ze dam ne re. Tingwang chang lam triple, double, triple kengau se re, chigam ne kepa hei ne di zun la ma. Aram me ku, aram me ha chekeng pe se ne, chekeng pe di. Aram ku ra chekeng pe di, aram ku ra zun la dam ne re, chekeng pe ne ketup ru bo. Na zun di ne ku ra zun nu ru bo, ha ze kuwang ze si di Tingwang chang lam me ze ba le bu hai ma ha re se. Ju si ma ketau kesa keta di, ketau kesa keta di, aram me re. Chigam pe ne ta di, nchu groceries, commodities. Ma se re, wa he me di kuda la ne fungwang ne dukan kai du zuen bo. Kedeu me, kedeu me re. Dukan kai du zuen, kuda la ne fungwang, wi la ne fungwang, ha la ne fungwang chu da. Ne hu ge ha ze, ketau kesa, ge ta di, hai ge ne kedeu me nam nam supply ka. Jalukie lam te, Tening lam te, Peren na kang. Haze, ze hai ze Tingwang chang la ne, song ze Tingwang re, pa kang pun nu ta chang lam, o te se ne chu thai ne pe ya, ting de na ne pun nu ta dung gap har bo, ma bo. Haze Tingwang chang la ne chu ba le si to ma ha re se. A le te ne ku i be zeng ne, Hindi ke sung be zeng ne, Hindi ke su be zeng ne, haze le ku ge chang la ku wang bo, chu ba le si ma ha re do la bo. Ze bo ne ku di hai ne suang di si ne. Ka di in ne ku ge si ze din chui ka da bo. Si re ne ma. Aram me ra pe gu program keng pe gu hora di hora te ndi chu sere perie rie wa te kie perie kuma ala chu kam kam bu perie di rie pa de. Chu di ala chu ping ma ru ndi lo sere na ru mai du ke. Nna dung di kai, nna dung di ramme di wi, mai pui lamme di, peleu dung ketanme di keng, peleu dung kaime di keng, mai pui lamme di, youth me lamme di, peleu dung kaime keng di keng bam gu nna du. Him tiene gu, chi di, pe wime chu ru kam sa ru gu, chimai ra keng di keng. Tau moi sing nu bam gu a leu chu kam sa kai me. Apui ketan di a leu theu de pe ha ni chu a leu. Lungzeu ne theu lung do la ha bu a leu dung ki ga a leu tei ngang kam ga me. Hindi lam ra lungzeu ne theu dung Hindi si na chu bu ram ba ra me si tai kene. A leu gu Hindi kesu gu si me ne chi di. Chimai na ne chimai chu kam mui a, chimai na ne chimai chu kam sa a, chu bu ziem na a leu wan zeng tau moi sing ba kai si ku me chu tei ne ga leu careful bi ma kai ra. A leu gu stepping nai, a leu wan sa backbone nai, a leu gu stepping ze tei ne, metin bi ma kai ra, a leu gu chira de bu di, kai ge keng ba kai bu ndi lu se de ne de chimai di keng, chimai riak di keng, nna dung di kai. Pelung ge kai ne chimai riak di keng, chu chimai tau pak ra ka me. Chi bu, mpui di keng di keng bam lu. Chi ziem ne petin kai kedai lu ga, nna de si a suang di si bam ta di, ya lung kena bu si ze petin kai ka kedai bu. Chi ne chun kai lung kai theu zu kelu ne lungwang mi ku me. Lungwang pau pie me kin ting ne chun kai lung kai theu lu lungwang a, hoi chang lam peleu gu chang lam ngau ke ki me ku me si suang di ngau dai lu ze ne chun kai lung kai theu. Kaka chu di cooperation kan si, kaka chu di, nka si puan ketun si ze lung ma hai ra sai, chi bu di. Nna si chi kan ki me si suang di wi kan ki ne chi di ya ru na gu own observation gu ne, a ru na gu imagination gu ne, mening kepat bu, mekum kepat bu chu si chu nna ku gu di ne kai da bu. Di i ru wa di, sa kesibe gu ma chi bam chang di wa di si ku ma bu pui a lu mening ne na ni ta ku bla bla chi nna gu. Lor gu kei ma di di kai se nu. A leu gu chi bam or me ke keng bam si ze ne peting. Kai bu nrei tin chun ma ne. I sa hai kemi bu ge, samo samei mi bu di zui, mi bu mezu, mi bu tang kema bu bam mi chi se da. Nna mening mezei du a pa, ha ze sa tang ma, di ha ze ru bu chu, chi bu nna mekum mezei kai lu di, samo samei mi bu bam mi chi a leu gu Tingwang pa me, chi ka me dam bu pe di nna kangki me ne di, kua kai lu, chi ze pa melam gu thom chu ku kai de.